Transisi. Oh, transisi. Iya. Yakin kok mon satèya, ra? Iya, nènggu-nènggu, udah mah. Coba dandan ya. Biasanya kan ada. Raddin marè-marè. Heeh. Eh, raddin apa ganteng? Ganteng lagi. Oh. Ini ya. Ta' daddi ènga' ano, apa nyamana? Korea, Korea jo, apa nyamana jo? Lah. Lah, mè' daddi nga' riya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. What's up, Bre? Kira pakai opening, jhâ' pas la dhuk-ngudhuk. Lo' bisa, sè biasa baèn. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bre, dâ' iyâ julè. Iya, ulang, ulang, ulang. Eh, ulang. Lah, polè, yo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. What's up, Bre? Welcome back to my channel, Mas Tias Telokor, bisa la temmo polè bi' sengko' èdinna' bi' tang bini'. Dâ' remma, Bre, yang setia? Ya' la mènta bhârengngè engko'. Hèdâ mon lo' èbhârengngè, lo' lèbur. Mon èbhârengngè, lèbur. Dâ' marè engko' kok. Wah, lo' èbâgi kadhibi'. Berarti, Brad, lèbur ka engko'. Oh, iya, iya, iya. Abâli polè, Brad, ka konten reaction Mas Tias Telokor bi' Latifah aja, Brad. Yo, reaction video-video loco sè viral neng sosial media. Bi' sè mention kalian, kalian sè terbaik, mator sakalangkong bi' bânnya', Brad, yo. Tèngghu video sampè' marè, Brad, karena bhâkal aghellâ' hèdâ, Brad. Mon loco, yâ. Mon ta' loco, yâ. Ya, kaja. Ya, kaja, Brad. Yâ, jhâ' kaloppaè, Brad. Pècè' rèn ghâllu, Brad. Subscribe. Support sampè' 100.000 subscriber, apalagi lo' tahun baru rè dâpa', Brad, yâ. Amin. Amin, ya Allah, amin. Pan marè jâ, Brad, jhâ' kaloppaè follow tang Instagram. Dingèr ya, follow. Ya, link-a bâdâ neng deskripsi. Langsung ka video, jhâ' bit-abit. Video pertama ya apa? Eh, padâ remma riya. A TikTok. Iya, sasè lo' tao jhâ' a TikTok. Ya, sè lakè' mè' kèng neng-enneng, mè' sè binè' ètto'. Ngantok sè lakè'. Ya, lah. Arapa lè rep-karep tè, ya? Apa jhâ' rè, Brad, a TikTok dâ' remma, Brad, kakana iya. Apa lo' kèkè, iya, empa', iya, dan badan, pa' iya, buk, ya. Pocang ya, deh, buk. Bebas cang selongor, Brad. Iyo, Nadia, kayak saya temu, le. Arapa, masih ka bâlâ ka engko'. Arapa? Ya, keling. Arapa, lo' berapa? Anyanyi. Ojo mau abere, Dik. Bodoh, bodoh, not. Keling kembing. Iya, kan lo' tao nyanyi neng ara, a TikTok, a TikTok. Kan lah kembing. Sini pakai geng ketela ngakan kacang. Penting kan a TikTok. Iya. Ayo, ya kan? Ih, lo' kalèro. Next video, baru video pertama nggak dia, Brad? Seru kabun, tèngghu, tèngghu. Eh, lah iya. Bang Mas Soleh, bantuan, kek? Bantuan, tolongan. Lah. Bener, dah. Balik dari mana, Leto? Sarèng polana on break, kok sak le bantuan? Di dimma. Di dimma. Bantuan. Tak apa, ngamok. Dong, ngamok yang dulu pindir entar melle. Pernah pakai kocak ollèna bantuan. Beli skuter itu, iya. Ngegas, nom. Cak gue banyak. Mari saat tanya ngegas, kado. Pas kengek, kayak kena tanya. Ya lah, karena salah, saya tanya, karena. Cak tanya der-bender, ollè dimma berâs ya, kan, deh, ya. Pakai tembok, bantuan ya, peggel orèng-orèng lain meleng. Lanjut, baik, lanjut. Dâ' remma riya. Asik. Eh, teppa' rammè sih, Tira, lagi. Iku, iku. Asik, joget, kakak. Roda, iya. Kengker. Ya, kalau nang tenang saja. Iku, iku. Ya, arapa rèya. Ozi, ya, bâdâ polè, Ozi. Oh, sapa tang geleteng aja? Tahu kalau togeng tahun karya, tok. Dek, masih kasih paham. Iya, asik, asik, asik. Kala iku-iku gellâ', ta' iyâ? Kala lote. Asli. Boleh, boleh leder. Nih, Bu, nyaman. Apa sih musik ya ini? Iku sapa? Asik. Iya, iya. Mukanya itu lo pengen tabok. Lo' ollè. Ollè. Arapa rè ngajoget mè' disepak. Gil, ta' pecca ngeriang. Cocok dijadiin tameng ngelawan Israel. Kena kebayaan. Dengan reken lo' èman. Reken lagi bagi. Ya, labi, labi. Lah. Dan bodoh. Lanjut, lanjut. Apa rè? Loh. Loh. Sol manual. Sol manual, apa yang sol manual? Aja, nih. Sè budi. Nih, sara sè budi. Sè budi, nih. Sara laku apa sè budi, julu? Yo, sabar gue. Jhâ' tadi sè budi. Jhâ' dosa lah. Jhâ' dosa lah, aku jhâ' dosa lah. Lanjut, lanjut, Kak. Aduh, remma riya. Oh, make up transisi. Oh, yakin transisi, kok. Dengku. Coba dandan. Dah geduk. Bânnè transisi. Aja bânnè make up. Tutorial. Bânnè tutorial make up, bânnè rèya. Tutorial dempul. Celing-celing banget. Eh, pasang, Kak. Eh, pasang. Pokoknya bânnè rèya. Bu, eh, bu. Alis. Lo' temmo karep, rè, akarep dem, orèng. Dari sekian banyak tutorial make up, hanya make up dia yang saya bisa ikutin. Mon marèn dan badan, saya lo' bisa, makin koro make up mon dan badan bisa. Ayo, nyacil ya. La, Brad, la, Brad. Lanjut, baik, lanjut. Oh, iku-iku polè. Iya. Cèncè' rambèn iku. Asik. Asik. Berian iku, deh. Iku, iku, iku. Terus iku-iku. Iya, asik. Tako' bâdâ rèng tao nyamana jâriyâ. Aduh, ma' hanya produk Madura. Gini. Iya. Iya. Dus nodusin rèng Madura. Enjâ'. Enjâ'. Kok lebur. Kok lebur gellâ'. Rambutnya model apa, Bang? Model sapu jagat. Orèng jiâ kocang pokok. Mara' komen jiâ lako dân-bâdân tok orèng jiâ. Semoga bukan orang Bangkalan. Pasti. Pasti. Lanjut, lanjut. Ariyâ sèngko' mellè paket polè, Bes. Duh, bâ' bâri'. Iki mellè polè. Kocang bâri', hela jiki mellè lagi Shopee, lah iya. Penipuan, hoax. Setia, ma'. Ma' mellè polè. Dina jâ' la pernah katepo. Katepo. Ah, katepo. Tapi buka bakun torot. Wah, ta' usah ngajhâr marèna. Engko'. Woi, dong, ngamok. Kok makè helm, Besti, ramè makè helm. Pola ma' bhender. Enjâ' ni engko' trauma, kok mara jâ' po tepo. Yo, lele baca po tepo bâri', ya ki' mellè polè. Ya kèng kilo jereng nengkung. Helm nyong aku apa bhender helm, Mang? Oh, bhender, bhender. Oh, bhender, bhender. Aduh. Ya, Mang, kan. Apa, Besti, mon arèya bhender kok sè mesen, Besti, arèya helm. Yo, ta' cocok polè kok, mi Shopee-na lah. Shopee jiâ lah, kan. Polè kok, mi Shopee-na, maksudnya bhender helm. Iya, iya, bhender. Yang helm, Pak, mesen helm. Pak, bâri' helm mesen HP. Iya, iya, iya. Iya, lah, kan, bâ'. Sè ngamok bâri', sè hoax-hoax kara. Kita mesen helm, jiâ lah, kara sè modern, bâri' HP, hedi lah, kan, bâri' HP, deh, iya. Lah, wih, toro', kolo lo' ngamok polè, hedo, bâ'. Aduh, enjâ', sè ngamok polè. Pas ngamok ka Shopee, ya. Iya, polè, ma'. Waduh. Kacamataan sapè, nah. Sapè nih, sapè? Emang. Nek, tengok, ini sapè sih ngomong sapè? Bingkok tahan gitu, tuh, tapi matan. Sih, malah rek ke pengkir, celing. Celing. Celing, mau di nak aja, celing. Nih, kacamataan keren, kacamataan kutang. Ni peteng nih lu. Apa deh, rek sampè masker mata. Kacamatanya merek kutang. Enggak, enggak, enggak mermaid. Wah, apa, apa, ngajâ' toh hedo. Ada biji. Lalu. Mermaid. Next, next, lanjut, Pak, lanjut. Udah, udah, Mbak, boleh. Transisi. Oh, transisi. Iya. Yakin kok mung setia, ya? Iya, nengku, nengku, udah mah. Coba dan ada nih, ya. Biasana kan, radhin, marè, marè. Heeh. Eh, radhin apa ghânteng? Ghânteng lakè', oh, ini ya. Ta' dhâddhi enga' anu la apa nyamana? Korea, Korea jiâ apa nyamana jiâ. Lah. Lah, ma' dhâddhi nga' riyâ. Kita itu kasih itu cè' enga' opa-opa Korea cang kok ghi' buru. Kapan sruweng, sruweng, sruweng. Butuh. Mah, mah butuh. Tidak, tidak. Oh, kales. Gus, ya, buat apa? Mènta HP iPhone, Gus. Mènta iPhone. Coba kalau aku mènta HP dong, ya. Ma' naso, Kak, ma' naso. Ayo. Gampang, ya. Mènta iPhone apa? Makè HP biasa, padâ rèng nelpon, pakon jahan lo, ta' kèra lo, ha. Iya, bhender. Ngèdhing kopèng, ha. Mara, ha, HP jiâ mara, ha. Ta' kèra lo 100.000. Iya, ha. Iya, ngèdhing kopèng, ha. Aha. Coba lah, aku mènta HP do, boy. Ngèdhing, ha. Ngèdhing, ha. Lo mau ada HP jiâ, ha, jiâ lah, dâ. Arèya pasangan lebur, ya. Makè ghir-ghighir tetep aghellâ', sè binè'. Lanjut, lanjut, next video. Dimma, dimma. Loh, lakè' apa? Ruro, apa? Oh, binè', rè nyama Ruro, iya. Aku lakè', Bang. Lah, iya. Ghânteng, ghi' nga' nè, sè ghi' lakè' jiâ. Ruro apa Mas Rohman, riyâ? Sè la dâri bhender nyamana jiâ Ruro. Ma' ka Rohman, ka kamma ang. Terus ako ma' nè radhin ta' kok kalèro lakè'. Enjâ' lah, bhender lo arabang. Lah ako ma' nè radhin binè', riyâ. Ya, ya, binè'. Duh, tao, Bret. Lanjut, Bret. Apa bogir, ya, ya, filteran, ya. Ayo, orèng apa, bogir? Filter ta' apolong ka muwa'an? Kok menyatu? Alabân. Halo, eh, Sakti. Eh, Sakti, tang binè di Kak Bogir, ya lah, Kak Bogir. Yang kayak gini ngejar gak sih? Enjâ', Bret. Sang gua kemarin hari pahala bang, kan bhender-bhender riyâ, pola gue filter. Lebur kan tako'. Lebur. Don bo, don patako'. La wis ngara ya ghânti na', pengen video, Bret, ya ghânti na', Bret, ya. Bhender aghellâ' ako. Iya, la wis ya lesso. Aduh, sadai, rèka nyadai tang binè mon nengghu video rèka. Ya, temen lem mau video sè loco, Bret, sè rang kok, Bret, ya, sè langsung maènsen ka kok, Bret, ya. Sè la kemana reaction, next video pasti bâdâ, Bret, ya, support terus, thank you terus, nanti terus, Bret. Ya, channel pasti sè long korek, upload tok, ya, Bret, mangkana support, Bret, subscribe, tayang, ya. Ghi' long tahun baru. Subscribe. Pun ada pakai 1.000 subscriber. Ilah, kèna, mon bâdâ sala nang kok, sapa ta, mènta sapora. Tang binè ghi' saporan, Bret. Yo, jadi na' engko' kènè reaction, nengghu video maca komen, cak sampè' pegalero. Engko' saluda ya mula penutupan, mula para' lobâr. Yo, wis la jâ' tok, Bret, yo. Yo, assalamualaikum, yo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bret. Pecah, Bret, yo. Thank you terus, Bret, yo. Video, Bret. Asoh. Padâ. Ghi' tabu' sakè' aghellâ'. Oh. Wis la patè'. Iya. Kok iya wis kayu lobâr kah? Wis, Bret, lobâr, Bret, ya. Assalamualaikum.